Salam ɛlikum. Salam wa raḥmatu Llah, ad isahel Ṛebbi. Acku la tettpripariḍ arruj-ik? La tesserqeḍ-iyi leḥsab, teẓriḍ. Nniɣ-ak ad n-tewwḍeḍ tura. 978, 999, 900, 1000. D acu xeddmeɣ? Ih. A d yiwet la technique d lewhayem tagi. D acu? Yiwet la méthode d nekk i tt-id-isnulfan. Akka ad k-iniɣ, muddeɣ azemmur-inu ar tessirt. Ih. Akka qqaren ad taker. Aql-iyi xedmeɣ-d yiwet la méthode, kullec imarka. Jamais yezmer ad iyi-yaker. Ya, tɣelbeḍ Einstein. Arǧu kan. Nah. Wagi 100 kilos. 100 kilos, teẓḍem-d neɣ werɛad? Neẓḍa-d. Safi ur tesɛim ara azemmur. Bɣiɣ ad d-afeɣ leḥsab acḥal. Ah, neẓḍa-d nekkni déjà yernu yeffeɣ. Oh, eh. Acḥal i wen-yeffeɣ? 2-0. Ah, Ah, mačči d lmatch-a. Azemmur-inu acḥal yeffeɣ zzit? Ah, zzit. Ana 9 litrat uqenṭar. Allah ibarek. Yeffeɣ. 9 litrat? Eh. Wagi yeffeɣ-awen wagi? Yeffeɣ, normal. Ah, ziɣ iḥluli uqerru-k, ziɣ. Akka, ma kra n ttawma lexruǧ ur tettḥarireḍ ara. Akka, acu ara txedmeḍ? Mazal-awen azemmur neɣ xaṭi? Normalement mazal kra n tzemmurin. Normalement. Safi, ad tt-id-leqḍen. Eh. Wagi tura daki zemreɣ ad k-d-xedmeɣ leḥsabat. Zeɛma tesɛiḍ azemmur umalu, yesɛa 2613 iɛeqqayen deg uqenṭar. Ma yella d azemmur usamar, yesɛa deg uqenṭar, yesɛa 2627 iɛeqqayen. Eh, safi d wagi i yetteffɣen. Mkul aɛeqqa yessufeɣ-d rebɛa tmeq n zzit. Tikkadna ttektiba dagi. Mbeɛd ad d-tafeḍ leḥsab acḥal. A mmi-tni. Nekk akked umeddakel-iw ma yenna-d. Nuǧew. Newwi-d 5 iqenṭaren. 5 iqenṭaren? 5 iqenṭaren. Teẓḍem-d neɣ mazal? Mazal. Ah, ma tebɣiḍ ad k-xedmeɣ leḥsab immédiatement, tella lmuɛaddal-agi-inu, ah. Ad k-xedmeɣ leḥsab. 5 iqenṭaren. Eh, avec plaisir, xedmen. Umalu neɣ usamar? Umalu. Ah, umalu. Umalu, alors, 5 iqenṭaren n uzemmur umalu, ad k-d-isuf, rǧu. Fois 13,7 divisé par 11, ad s-kemmleḍ wi ten-id-yegran zik, ad s-kemmleḍ 6 multiplié par 2, aqenṭar, ça y est, swaswa. Safi, 5 iqenṭaren, ad k-d-isuffeɣ acḥal iɛeqqayen? Ad k-d-isuffeɣ 13135 iɛeqqayen. Oh. Ih, ad k-d-isuffeɣ 40 litres, ad k-d-duz, non, 40 litres. Hein? Akk 54 centilitres. Rkas. Safi, di sin yid-wen, kečč ad tawiḍ 20 litres, netta 20 litres. Oh, 5 iqenṭaren 20 litres. Acḥal i? Ad d-tawiḍ berdayen ibawen uxxam, tekfa zzit-nni. Ah, mačči d ṛṛay ihi wagi. Ccɛeb. Amek mačči d ṛṛay, spécial fiti? Ya, d azemmur-agi i yetteffɣen, ah, yetteffɣen. D lmuɛadala-agi i k-iṣeḥḥan. Ad teqqimeḍ, ad teqqimeḍ. Ideg Ṛebbi yefk-ar d avi, ṛwaḥ. Ṛwaḥ ad teqqimeḍ. Ah, la, la, ya, dagi. Ah, steɛfu-yi-d, aya iɣimi. Ad k-id-nesteɛfu, nqar cwiya deg yiɣimi. Oh. Ah, d annect-agi d-tufiḍ, xeddem akka, ad txedmeḍ akka, mbeɛd ad tḥesbeḍ. Nniɣ-ak-d, ata, nniɣ-ak-d azemmur umalu yesɛa setta ligut i uɛeqqa. Ad txedmeḍ setta, ad tḥesbeḍ ɣef uqenṭar, multiplié par 3, tfehmeḍ? Illa, ad txedmeḍ pi daki, txedmeḍ 3,14, kullec, kullec imarka, virgule. Ah, d ṣṣeḥ. Ad twaliḍ tagi tura, ha? Ad tt-id-xedmeɣ. Jamais yezmer bu tessirt ad k-yaker. Ih. Teẓriḍ akk annect-agi daɣen, kečči? Ah, anda ɣriɣ? Sɣur Ṛebbi barek. Qqim weḥd-i kan akka, kata. Allez, ufiɣ-tt. Allo, tagi ad tejmeɛ? Jmeɛ-itt, mi d-teẓḍiḍ, err-itt-id. D'accord. Mi ɣli, rxis zzit, ah. Zzit uzemmur, wallah, rxis. Acḥal txeddem? Qrib ad tt-id-telḥeq baṭaṭa. Acu, acḥal txeddem? Txeddem 60000, txeddem 55000. Ad tkafḥeḍ akk lexla, après ad tezzenzeḍ 60000. Wallah, ma tḥerreḍ-d ula k-qqareḍ lmakla-nni tewwiḍ ɣer lexla. Ad nekfu kan tazmert-nni. Yerna telha d ddwa, wallah d ddwa. D ayen jerrben kini, ya. D ddwa. Deg wacu tjerrbeḍ akka? Ččiɣ-tt s yibawen, yerwi. Telha vidya-agi da. Wa d abandi keččini, teẓriḍ? D abandi d nnefs. Jamais txedmeḍ tagi, teẓriḍ? Awi, ilaq ad s-txemmeḍ. Amek ara... Ikum wayen ad d-as, acu ččiɣ seksu? S wacu? S zzit n ṣṣungu. Ǧǧiɣ zzit uzemmur. Ad tafeḍ ur tesɛi ara lgu. Ur tesɛi ara. Ma tebɣiḍ lgu, atan deg umergu. D seksu tafeḍ lgu. Seksu-agi kan, akka-agi kan. Ma yella wala, seksu ilaq ad teččeḍ lmakla, mbeɛd ad tesgers. Ccɣel n cclaḍa. Ccɣel kan akka, akka tsedduḍ kan akka, akka tt-id-tafeḍ deg ubrid, akka teččeḍ. D'accord. Eh. Ad k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ leḥsab-ik. Eh. Ruḥ, ruḥ. Eh, i tinna-k d tikci neɣ tmuddeḍ-iyi? Ah, la, mi d-teẓḍiḍ, err-itt-id i k-d-nniɣ a sidi. D'accord, eh. Ruḥ, ruḥ kan i tlemmast n webrid. Ṣaḥit. Balak ad tɛummeḍ isebbaḍ-nni. Ṣaḥa. A ma truḥeḍ ad tezgreḍ abrid, muqel ar igenni. Ila buddu ɣer da. Yo, arrudni. Ama tcatiḍ. 1202, 1203, 1204, 1206, 1207, 1208. MT Production. Salam ɛlikum, axir fell-awen. Ken-ttrajuɣ ad tabunim, tabunim, ma ulac acu. Abuni, tabuni, ḥemmleɣ-ken, abuni, tabuni. Ḥemmleɣ-ken akken ma tellam. Vive kunwi.